राम राम है जी सारा नै। आज 2 दिन, राम जी नै भी 2 दिन बूंदाबांदी करके पूरी ठंड कर दी है। जो 12वें महीने में और जनवरी में होया करै, आज पूरी ठंड होरी है। और ठंड में सबका रोटी, मेथी की रोटी खाण नै जी करया करै। और आज हम जो पार्क में बोई थी, पिछले कई व्लॉग में पीछे जाके देखियो, हमने मेथी बोई थी पार्क में, और अलग तरीके ते और अलग जगह पे बोई थी, वो सब बहुत बढ़िया खड़ी है। और मैं दिखाऊंगी आपने वो मेथी, आज मैं तोड़ के ल्याऊंगी। बच्चे भी आ नो रहे हैं, ट्यूशन प जा रहे हैं, तो आज मेथी घालेंगे पार्क में तो तोड़ के ल्याके। तो मेरे साथ चलो, पार्क में दिखाऊंगी मैं आप सब ने मेथी किसी हो रही है। हमने कई व्लॉग पहले, आपने पता होगा, हमने अपने पार्क के अंदर मेथी उगाई थी। और मेथी हमने, मतलब, अलग से प्लेस पे उगाई थी। अरे, मैं दिखाना चाहूंगी आपने, वह मेथी किसी हो रही है, कितनी लंबी हो रही है। इब हम पार्क में खड़े हैं, वो मेथी तोड़न भी आ रहे हैं। काटनी है क्या? काट नहीं देनी। कति जड़ ते ना काटे, मुड़ी ऊपर ते ले ले, जुकर बरसम काटे है। ये देखो। मौसमी नहीं है, ये है हमारी किन्नू, किन्नू। तोरी लाग रही है। या बड्डी तोरी है। एक, अर एक या री, और एक या कति छोटी। ये छोटी छोटी कितनी नमड़ रही है। बहुत सारी लाग रही है, मतलब, अभी जल्दी इनकी भी सब्जी बनेगी। हाँ, बढ़िया लगा। यो हरया धनिया देख, उग्या कोनी यो इतना। बीज बहुत गेरा था इसमें, जाम्या तो बहुत कम है इसमें। कि पत्ते पड़ जा है ऊपर तै, पत्ते पड़ जा है, धूप भी ना लागती इसके, हरे धनिया के। बाकी बहुत बढ़िया महक आवे इसमें तै। ये देखो। सूंघ के देखो। बहुत बढ़िया महक आवे है ना। सुंघाइयो माँ। इसने सुंघा दो। इन्ने। मस्त। मेरे तो जुकाम हो रहा, मन्ने के सूंघा होगा। सुंघाइयो। ये हमने थैली के ऊपर उगा रखा है। हाँ, ये नीचे थैली बिछा रखी। इस पार्क में ज्यादा जड़े जड़ होगी ना सारे के, तो ये कुछ भी सब्जी ना होने देते, पेड़ होगे ज्यादा। और ये देख, नींबू पर कितने नींबू लाग रे नीचे। ये सर्दियाँ के अमरूद लाग गे, देखो, ये रहे अमरूद, ये छोटे छोटे हैं और ये बड़े मोटे होगे। ये। और सर्दियाँ वाले अमरूद तो बढ़िया से मोटे होए। लो। ये पालक है। या कति छोटी छोटी हो रही है पालक। ये पालक है, पालक हो तो रही है सी, फिर याड़ै घाम कोन लागता, पेड़ होगे ना, घाम ना लागता याड़ै, पेड़ होगे, पत्ते पड़ जा हैं। तो इब अंदर चाला, इन्हें कूट के रोटी में डाल लूँगी। आज यही बनाओगे? निशांत। मम्मी, थोड़ा और लंबा होना पड़ेगा आपने। निशांत, पकड़िए रे। जब मैंने नीचे डाली कर ली, एक बार ये नींबू तोड़ दे। कड़े? दे रे। झटका मारा, सूल। ए निशांत, लंबे होण का फायदा हो गया तेरा। सूल बहुत होगा, नींबू का खा के रहा। मैं इन्हें धो के इसमें हरी मिर्च डालूंगी और लहसुन डाल के जो पीसूंगी, साफ धो के। ये पालक के लिए और जो मेथी है ना, इन्हें इसमें धो दूं। ये मैंने ब्रश कर ली और आज सुबह मैं ब्रश करना भूल गई थी। और ये मम्मी मेथी की रोटी बनाने की तैयारी कर रही हैं और हम मेथी ज्यादातर तो कुंडी में कूटा करा हैं और आज मिक्सी में भी कूट ली, मतलब, कभी कभार मिक्सी में भी कूट लेवे हैं। जब जल्दी हो ना, जब जल्दी हो तो मिक्सी द बेस्ट है। ना, कूट्टा जब करें जब चटनी बनानी हो और मिक्सी में जब करें जब मेथी की रोटी बनानी हो। कौण के बात बतावे जब किसी ने नू नी बेरा? जणा इबे नहीं बेरा रसोई का। रसोई का कुछ भी नहीं बेरा, यो बात बतावे। ऊपर ते मार मार के। सुन, ये मेरा जार सूखा है, यो अगर मैं मेथी कूटूंगी तो इसमें गीला हो जाएगा। मन्ने मिर्च धो के सुखाई थी दोपहर में, तो मैं इसका अचार डालूंगी पहले इस सूखे जार में, क्योंकि मिर्च में गीलापण नहीं होना चाहिए। तो मैं पहले इसमें मिर्च कूट लूँ, मिर्च का अचार डाल लूँ पहले। पहले मिर्च ने पीस के, और सर्दियां में रोटियां के साथ कती अचार मजा आ जा है। मिर्च का अचार, मिर्च का, गाजर का, मूली का, और नींबू का। अदरक का, अदरक का तू ए खाता होगा। हमने तो भाई अदरक का अचार पसंद नहीं, तन्ने पसंद होगा। मैं तो रोज खाता हूँ अदरक का अचार, इसलिए रोज अदरक का। धसका लग गया मिर्चां, खोल के देख लेना। मम्मी ने गाजर और मूली का अचार डाल दिया है, और यो जो गाजर मूली का अचार है, घणा मस्त लागे सर्दियां में रोटियां के साथ। सर्दियां में दो तीन बार डाल लिया करें। सर्दियां में ज्यादातर हरी सब्जी और ये चीज बण्या करें ना, सुनो तो, सर्दियां में ज्यादातर हरी सब्जी और वगैरह ये बण्या करें, तो मन्ने अचार बहुत पसंद आता उनके साथ। मुझे तो मन्ने हरे हरे साग दे दिए। ना, हरा साग तो पसंद ना आता, उसके साथ अचार पसंद आवे बस। थोड़ा ज्यादा पिस गया ना, बाकी मसाले पड़ जाएंगे इसमें, ठीक हो जाएगा। कितनी मिर्च? मैं इसमें गेरूंगी मेथी, अजवाइन, अजवाइन, मेथी और कलौंजी। जो अचार में डल्या करें, वो सब पड़ेगा, जो मैंने पीस कर रखा है। इसमें पीस रखे मैंने सारा अचार में डालने का मसाला। मम्मी ने जब ये मूली गाजर का अचार डाला था ना, जब ए पीस दिया होगा, है ना मम्मी? हाँ, जब ए पीस दिया था। यो पक्या ओड़ तेल है। इसमें तेल भी डाल दिया और इसमें अब हल्दी। हल्दी, मसाला। बाकी जो मन्ने मसाला पीसा था ना, उसमें हर एक तरह का मसाला है जो पाचन शक्ति खातर ठीक होवे है। और यो भी मन्ने घरां तैयार करा और मसाले मैं बनाया करूँ मैं। गाजर है इसमें, मूली है, हरी मिर्च भी काट के रखी है। ये बच्चां ने भी बहुत पसंद है और निधि के पापा ने भी बहुत पसंद है, क्योंकि मम्मी का बन गया धसका। ये मिर्च कूटी ना, इसते हो गया धसका, सांस कपट चढ़ गया। ये मिर्च का अचार मैंने तैयार कर दिया है। इसमें सारे मसाले, हल्दी, नमक वगैरह करके ये तैयार कर दिया है। इब इसने डिब्बी में डाल दूंगी। और ये मेरे हाथां का तैयार करया होया गाजर का अचार है, जो मैंने खुद तैयार करया था, बहुत बढ़िया है। यो कल ए तैयार करा था, अभी बैठा नहीं, इसने हला दूं अच्छी तरह ते। इसका सारा मसाला नीचे बैठा है। बाकी ये सर्दियां में दो तीन बार डाला करूँ, इसमें मैं हर एक वे चीज डालूं हूँ जो भाई पाचन शक्ति खातर, पेट खातर ठीक रहवे, क्योंकि निधि के पापा की ड्यूटी ऐसी है कि भाई उसने किसे टाइम भी खाणा पड़ जा, कदे सुबह जल्दी भी खाणा पड़ जा, रात ने मन करे लेट की जगह, रात ने पूरी लेट हो जा, 2 बजे भी रात के खाणा खाणा पड़ जा उसने, उसके खाने की कोई फिक्सिंग कोन्या। तो मैं एक चीज सबसे ज्यादा करा करूँ अपने खाने में, जो मैं यूज करा करूँ सब्जी में, हमेशा अजवाइन डाला करूँ, ताकि उसका पेट में कोई पेट की प्रॉब्लम ना हो, खाना गैर टाइम खाया जाए। इब तो ये मैंने डाल दिया, अगर मैं अगली बाजी डालूंगी तो मैं इसका व्लॉग तैयार करूंगी। ये इतना बढ़िया अचार है भाई, जो आदमी बाहर काम पे जावे हैं, उनकी पेट की दिक्कत ज्यादा हो, क्योंकि उन्हें किसी किसी टाइम भी खाना पड़ सके है जो पच नहीं पाता। तो यो बहुत अच्छा अचार है पाचन शक्ति खातर, पेट खातर। यो सारी सर्दियां यूज करया करूँ मैं, बनाया करूँ, बच्चां ने भी पसंद और निधि के पापा ने तो बहुत ज्यादा पसंद है। यो अचार का व्लॉग मैं जरूर बनाऊंगी अगली बाजी, जब मैं अगला अचार डालूंगी, ठीक है। जिसमें मन्ने मिर्च घालण खातर कूटी थी, वो अचार का यो है जार। मैं इसे में मेथी कूट दूंगी। कूट दोगे अक पीस दोगे? पीस दूंगी। ना मखा करे पी कूटते हो। मेथी बिल्कुल साफ थी, इसमें किसी प्रकार का कोई डंगा नहीं था। जैसे मैंने काटी ना तो पहलां देखी थी, बिल्कुल साफ है ये, इसमें कोई अलग पेड़ नहीं जाम रहा था जो मेथी का अलग हो। तो मैं इसने न्यू की न्यू धोकर ना बस काटे दूंगी, कूटे दूंगी। अक पीसे दोगे? पीसे दूंगी। मन्ने और निशान ने तो खा ली रोटी और ये मम्मी की रोटी चल री है और हमने जो ये मिर्च डाली थी ना, वे साथ में डालते खा ली। इब और जो, इब जो मैंने मिर्च डाली थी, अचार की मिर्च, वे इबे खाण लाग गे हम मेथी की रोटी के गेल। बहुत बढ़िया लागे, बहुत स्वाद बन रही है। हाँ, अरे इबे तो वे बैठी भी नहीं थी। तो इब हम यहीं पे इस व्लॉग ने एंड करां। हाँ, तो आप हमारे चैनल ने लाइक कर दो, ना चैनल ने तो सब्सक्राइब कर दो और वीडियो ने लाइक कर दो और कमेंट करके जरूर बताइए हमारा व्लॉग कैसा लगा।